ویور نظارہ چیک کرو، صبح صبح دا نظارہ ہے، بڑا پیارا اور خوبصورت نظارہ ہے۔ اے سامݨے چوک ہے، اپݨا کیبن ہے، کیبن بند پیا تھیا ہے، ماشاءاللہ کیبن کھلینے ہیں۔ سورج نکلا ہے، بڑا پیارا خوبصورت جیہا سورج، بڑا پیارا اور خوبصورت گرین گرین ویدر۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ کرینے شروع سرائیکی کلچر دا۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، نزلہ زکام ہے، دماغ اکھاں ٹیٹ ہن۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، ماشاءاللہ دوست پچھوں سلون نال اڄ آیا ہویا، اساں اتھوں کھڑ کے ویڈیو سٹارٹ کیتی ہے۔ جڑے رہو چینل نال، پیارا پیارا محبتاں بھرا تہاکوں ولاگ ݙکھینے، سرائیکی کلچر دے نظارے ݙکھینے، سرائیکی خوبصورتی ماحول ݙکھینے، سرائیکی دا ویدر چیک کروینے۔ سرائیکی نظارے کیسے پیارے پیارے اور خوبصورت ہونے۔ اے کل اساں نے اس ڄال کوں بݨایا ہے، بڑا پیارا اور خوبصورت کر کے، کیونکہ روڈ دے اتے بہت زیادہ کھنڈ ڳئی ہے۔ روڈ دے اتوں کٹائی کیتی ہے، کٹائی کر کے بڑا پیارا اور نظام دار بݨا چھوڑا، کیونکہ ہݨ دھپ آ ڳئی ہے نا، دھپاں دا موسم ہے، دھپاں لڳدیاں ہن تے دھپ لڳدی پئی بڑی پیاری پیاری۔ صبح ہر شہر اچ تھیندی ہے، لیکن ساݙے گاؤں دی صبح اے کجھ الگ ہے۔ ویورز سرائیکی صبح صبح، سرائیکی ماحول، سرائیکی نظارے، سورج دی کرن بڑی خوبصورت اور بڑی پیاری لڳدی پئی۔ پتہ نہیں تہاکوں ویدر ہے جے میرے ویڈیو چ پتہ میرا منہ کیویں آندا پیا ہوسی، لیکن چلو امید کریسوں تہاکوں اچھا لڳدا پیا ہوسی۔ فیر سارا سورج پوندا پیا منہ تے، بڑا پیارا سکون دار تھیندا پیا۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال، بڑا پیارا اور مزیدار خوبصورت ولاگ کرینے شروع اڄ دا سرائیکی کلچر پاک ولیج لائف دا سلیم کھوکھے آلا۔ جیڑھے دوست احباب نویں نویں ہن چینل تے، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑیسن اور جڑے رہو ساݙے چینل، تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی نظارے ݙکھینے، خوبصورت جیہے۔ امن سکون ہر بنے ݙیہدے پئے وے نا۔ 8 دا ٹائم تھیندا پئے، بالکل سکون ہی سکون ہر بنے۔ ویدر بڑا پیارا خوبصورت بݨا، لائٹاں ٻلدیاں پین سلیم کھوکھے آلے دیاں۔ تے اے بجھینے، اڄ ساݙا دوست نوں سلون نال آیا کھڑا ہے، شیشہ بیک سائیڈ تے لڳا ہویا ہے۔ تے کھڑ کے ویڈیو شروع کیتی، سٹارٹ کیتی ہے۔ تے باقی امید ہے کہ اڄ خوبصورت ولاگ تھیوݨ والا۔ جڑے رہسو ساݙے چینل، ویڈیو سکپ نہیں کرنی، ویڈیو واچ کرنی ہے پوری، اور تہاکوں تاں سمجھ لڳݨی۔ واکر سارے ساݙے نال ہے۔ تے اور اساں خوبصورت جیہا ولاگ شوٹ کرینے، اڄ تہاکوں ݙکھینے ماحول اڄ دا پیارا پیارا۔ ساݙے سرائیکی نظارے کیسے خوبصورت جیہے ہن، سرائیکی دیہاتی نظارے بڑے پیارے اور خوبصورت جیہے۔ جڑے رہسو چینل نال، اپݨا کیبن کھلینے ہیں ماشاءاللہ کر کے، بسم اللہ پڑھ کے روزی روٹی کرینے ہیں، اور انشاءاللہ چل کے تہاکوں خوبصورت جیہا ولاگ ݙکھینے اڄ دا۔ لو ویور، ماشاءاللہ اساں ودے ہیں موٹر سائیکل تے، موٹر سائیکل تے ودے ہیں، ٹریول کریندے پئے، پیارا جیہا ولاگ بݨیندے پئے نہر تے۔ نہر تے بڑا خوبصورت پیارا ماحول اور خوبصورتی شان سرائیکی دی نہر۔ تے اڄ ماشاءاللہ نہر تے ودے ہیں، تے نہر دا تہاکوں ویو کروینے ہیں، ویو بڑا پیارا نہر دا خوبصورت ہے۔ اور علاقے دی بڑی وݙی نہر ہے، تے اساں آکھیا تہاکوں اڄ نہر دا ویو کراؤں۔ جڑے رہو ساݙے چینل نوں، محبتاں ݙیندے رہو، سپورٹ کیتی رہو، پیارا پیارا کمنٹ اور پیارا پیارا لائک، پیارا پیارا سبسکرائب کیتی آؤ۔ فالو شیئر کر چھوڑو، بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑو، کیونکہ ہر آوݨ والی تہاکوں نوٹیفکیشن ملدی رہسی ساݙی سرائیکی خوبصورتی پاک ولیج لائف دی۔ تے ایویں جڑے رہو، ماشاءاللہ پیارا جیہا تہاکوں ݙکھینے ولاگ اڄ دا خوبصورت پیارا اور مزیدار۔ تے اے ہے ماشاءاللہ نہر، نہر ساݙے اتھوں ایریا دی، ساݙے گاؤں دے نال نہر ہے، بڑی وݙی نہر ہے۔ تو اڄ دا بہت ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ ݙکھینے، جڑے رہسو ساݙا چینل۔ ماشاءاللہ ویور، نہر دا بڑا پیارا کنارہ، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لڳدی پئی، بڑا سکون آندا پیا، بڑا امن آندا پیا۔ آواز مائنڈ نہیں کرنا، آواز توں تھوڑا ڳلا خراب ہے، زکام نزلے دی وجہ توں کر کے آواز ساݙی تھوڑی ایں ٹائپ تھئی ہے۔ باقی انشاءاللہ جڑے رہو، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا نظارہ ݙکھینے، پیارا پیارا خوبصورت جیہا ماحول ݙکھینے اڳاں دا۔ تے ماشاءاللہ بڑی پیاری نہر ہے۔ اساں نہر دے نال کنارے تے ودے ہیں، خوبصورت جیہا ویو بݨا ہے، لیول دا ویو بݨا ہے۔ اساں آکھیا اپݨے دوست احباباں کوں وی ݙکھا چھوڑوں ویو کیسا پیارا ہے۔ اساں جݙاں اپݨے شہر توں سائیڈ تے ویندے پئے، تھوڑا جیہا کم ہائی، اتھے ونڄ کے اساں آکھیا تھوڑا اپݨا ولاگ بݨا لو، اپݨے ویوراں کوں وی ݙکھا لو پیارا پیارا خوبصورت جیہا ماحول۔ ݙیکھو ماشاءاللہ دوست ساݙا اڄڑ گھن کے آ ڳئے، اڄڑ گھدی ودے، بڑا پیارا خوبصورت جیہا ولاگ بݨسی اڄ دا۔ اے ہے اڄڑ، ݙیہدے پئے وے نا ویورز، بڑا پیارا۔ بھیݙ ہن، دمبے ہن، ٻکرا ہن، بڑے پیارے پیارے، بڑے خوبصورت جیہا ماحول ہے۔ خوبصورت پیارا جیہا ماحول ہے اڄڑاں دا۔ روڈ تے اڄڑ ودے، نہر دا کنارہ نال ویورز، ماشاءاللہ بڑا پیارا ویو آندا پئے۔ لوکاں دے سائیڈاں تے گھر ہن، نہر دے اتے گھر ہن، بڑے پیارے پیارے اور خوبصورتی ہے گاؤں دی بڑی پیاری، اور خوبصورت نظارہ ایکوں آہدن ویورز۔ تساں ݙیہدے ہوسو، بالکل ݙیہدے ہوسو چینلاں تے لائیو ݙیہدے ہوسو۔ تے بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا ویو بݨا ہے، ماشاءاللہ۔ ݙیکھو کتنا پیارا رزلٹ آندا پئے۔ اور امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ جڑے رہو چینل نال، سکپ نہیں کرنی ویڈیو، ویڈیو پوری واچ کرنی ہے۔ تہاکوں تاں سمجھ لڳسی ویڈیو وچ کیا ݙکھایا تے کیا نہیں ݙکھایا۔ خوبصورت جیہا ماحول ہے، سرائیکی نظارے ہن، بڑے پیارے پیارے۔ اور تہاکوں انشاءاللہ تعالیٰ پسند آسن سارے سرائیکی نظارے۔ بڑے ٹائم بعد ݙیکھو سورج غروب تھیندا ہویا، تہاکوں ساݙی ویڈیو تے ملسی ݙیکھݨ کوں، کیونکہ کافی ٹائم پہلے اساں سورج غروب تھیندے ہوئے دی ویڈیو لائی ہئی۔ اڄ ول سورج غروب تھیندے ہوئے دی ویڈیو لیندے پئے۔ بڑا پیارا ماحول ہے اڄ دا۔ جڑے رہو، اڳاں چل کے ماحول ݙکھینے تہاکوں خوبصورت جیہا، پیارا جیہا۔ ویور ماشاءاللہ اڳاں آ ڳئے تے اے پل چیک کرو، پھٹے والی پل ہے۔ اتھوں کراس کر کے اساں پراں وݨے، پرلی سائیڈ توں اورہاں وݨے۔ اے بڑا پیارا سرائیکی دا ویوز ہے، بڑا پیارا سرائیکی دا ویو آندا پئے۔ اساں آکھیا اپݨے ویوراں کوں ݙکھاؤں ماحول۔ جڑے رہو چینل نال، تہاکوں پیارا پیارا مزیدار نہر دے اتے چل کے ویو چیک کروینے، کیسا پیارا ویو ہے۔ اے چیک کرو ویور، پھٹے والی پل ہے۔ پتہ تساں پہلے کدی نوٹ کیتا ہے، نہیں کیتا، پر سرائیکی کلچر دی خوبصورتی بڑی پیاری ہے۔ اس سائیڈ تے نہر ہے، ہݨ اساں نہر دے اتے، ادھ دے اتے آ چکے ہیں۔ ݙیہدے پئے ویور، اساں نہر کراس کر کے پرلی سائیڈ تے وینے، اورلی سائیڈ تے آنے، تہاکوں ماحول چیک کروینے اڄ دا۔ بڑا پیارا اور خوبصورت ویو ہے۔ پرلی سائیڈ تے بہاراں چیک کرو، اے سرائیکی بہاراں ہن، ساڳ دی موسم ہے، بہاراں ہن، فل لیول دیاں بہاراں ہن۔ ویور چیک کرو، ماشاءاللہ کیسا پیارا نظارہ ہے، خوبصورت پیارا نظارہ ہے۔ ویورز، اڄ دا ولاگ تہاکوں پسند آسی، ایویں ماشاءاللہ پیارا جیہا سبسکرائب مارو، پیارا جیہا فالو کرو، شیئر کر چھوڑو، بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑو، ویڈیو سکپ نہ کریسو، تہاکوں ویڈیو پوری سمجھ لڳسی، تہاکوں سرائیکی نظارے دے کیڑھے کیڑھے پیارے پیارے لڳن۔ ماشاءاللہ ویو چیک کر لو، بڑا پیارا۔ اساں نہر دے پرلی سائیڈ تے آ ڳئے، موٹر سائیکل دوست اتھے کھڑا کر رہے، اساں ایں سائیڈ تے آ ڳئے۔ چیک کرو بہاراں، خوبصورت خوبصورت پیلے پیلے گرین پھل ہن، اور